Sífilis hanesan moras ida, moras infesaun ida ne'ebé hada'et husi relasaun seksuál. I moras ida-ne'e ema biasa koñese lian Malayu, ema dehan moras ida-ne'e raja singa. Husi, tanba husi ita-nia ran. Ita la kontaktu entre ran ho ran. Dala barak moras transmite husi ita halo relasaun seksuál bele via orál ou via anál. Bele, sin, orál, protesaun. Orál seks ou anál seks? Oke, mas moras saida mak bele hada'et husi relasaun seksuál? Moras barak. Moras barak. Barak mate. Ne'ebé ami só mensiona ne'ebé mak dala barak frekuente liu iha Timor. Langsung. Hanesan dala barak sífilis, Gonorreia. HIV, AIDS, gonorreia, Gonorreia. candidiasis, Candidiasis, chlamydia. Chlamydia. Epstein-Barr, Epstein-Barr. Video, playlist, Sidak sai dekat. moras hada'et husi OTW OTW hela. Seksuál ne'e hela. Ne'e bolu Epstein-Barr, ne'ebé dala barak bolu vírus masih be besos. Husi rein, moras dala barak ema dehan rein. Kuidadu, rein, rein. Sin, sin. Oke, HIV sida ne'e maioria ema barak hatene ona, agora sífilis ka? Sífilis. Sífilis, sin. Oke, sífilis ne'e oinsá? Bele esplika uitoan. Karik maluk sira seidauk. Ah, oke, oke. Ya. Sífilis hanesan moras ida, moras infesaun ida ne'ebé hada'et husi relasaun seksuál. I moras ida-ne'e ema biasa koñese lian Malayu, ema dehan moras ida-ne'e raja singa. Raja singa. La'ós singa ida fali ne'e. Sin. Ema hanaran raja singa. Raja singa. I moras ida-ne'e, ne'e kauza saida? Nia kauza husi baktéria ida naran Treponema pallidum. Ne'e husi mane ba feto ka? Husi feto ba mane ka? Moras ne'e mai husi, tanba husi ita-nia ran. Ita la kontaktu entre ran ho ran. Dala barak moras transmite husi ita halo relasaun seksuál bele via orál ou via anál. Bele, sin, orál, protesaun. Orál seks ou anál seks? Sin, agora, protesaun. Agora tempu ita bele ko'alia. Labele subar. Ne'e mak edukasaun seksuál termu ne'ebé importante mak tenke ko'alia sai duni. Iya. Labele Tanba ita subar, ne'e husi sai problema boot ba joven sira. Sin protesaun. Ida-ne'e hanesan. Sin protesaun. Depois sífilis ne'e dala barak nia sintomas ita bele hetan kuandu nia prodús kafuak mean iha, kanek ki'ikoan iha ita-nia órgaun jenitál. Órgaun jenitál, depois nia prodús bele pus, iha pus kinur ne'e, iha sekresaun ne'e hanesan ne'e iis para mate, depois susar atu mii hotu, moras atu mii. Nia ne'e tanba infesaun baktéria ka lae. Entaun, nia sintomas bele prodús isin-manas sira-ne'e hotu kedan, depois halo isin-baruk, isin-kolen. Tanba ne'e maka sífilis kuandu ita la trata, nia bele lori grave, lori ita-nia órgaun sira-ne'e bele aat, ya, halo Entaun, komplikasaun, nia perigu liu fali HIV sida. HIV sida ne'e perigu ba, ita bele hemu ai-moruk para nia bele halo durasaun ne'e. Sin, sífilis. Nia moris ne'e sinal buang, mas. Sin, sífilis ita bele kontrola ho ai-moruk, ita bele kura ho ai-moruk. Maibé kona HIV sida tanba vírus ida ka lae, vírus ida ke iha ai-moruk, iha tratamentu espesífiku, maibé só na base ba ne'e sintomas sira-ne'e. Ne'ebé dala barak ami observa liu ne'e, moras Timor seksuál, transmisaun seksuál paling barak ne'e hepatitis B. Hepatitis. Hepatitis Mak ida B oinsá? Hepatitis B dala barak ema bolu kanker, padahal nia kauza mak kanker hati ka iha bolu hepatokarsinoma. Ne'e mós bele liu husi relasaun seksuál? Hepatitis B ne'e ita la hatene. Ne'e mak kuandu ita la hatene, oh, ita mate, depois ita foin Asintomátiku. Asintomátiku. Nia la aprezenta sintomas. Oh, sintomas. Dala barak ne'e hepatitis B. Ne'ebé ba. Maun mós hatene, mas kuidadu ona, maun. Iha moras barak, sin. Hada'et husi relasaun seksuál livre ne'e. Sin. Barak tebes, dala ruma ita la hatene katak ita hetan tiha ona ne'e. Ezemplu, HIV ne'e. Nia ezemplu, ita, husi ema ne'ebé hetan tiha HIV, ita halo relasaun ho nia. No nia ne'e, primeiru nia bele hamosu sintomas. Depois, liu tiha semana ida nia prodús tiha sintomas, nia lakon tiha, oh, bele to'o tinan ida, tinan rua. Ne'e mak foin lori fali halo grave ba ita-nia isin. Tanba ne'e kaben-na'in sira tenke fiél. Tenke loyal, loyal. Tenke loyal, tenke fiél. I ba klosan sira labele koko tun sa'e. Tanba dala barak ema kala goza minutus balu, maibé terus ne'e tempu naruk. Iya. Minutu 5 de'it, itu sini kontente. Kontente maibé terus loron barak, mane. Tinan naruk. Kontente provizóriu de'it. Oke, iha tan tópiku ida ne'ebé interesante iha ita-boot sira-nia kanál ne'ebé ha'u sita mós. Oke, iha ne'e moras ida tan kona-ba gonorreia. Ne'e mós dada imi-nia atensaun. Iha komentáriu barak loos kala. Oh, itu siapa Gonorreia ne'e mak oinsá? Ne'e, vídeo ne'e ha'u halo ne'e, ha'u foka iha ne'ebá karik. Depois, gonorreia ne'e, nafatin nia moras husi transmisaun seksuál. No nia husi baktéria ida naran Neisseria gonorrhoeae. Nia bele kontrola, ita bele kura ho ai-moruk. Sin. Maibé nia bele lori to'o grave kuandu ita la halo tratamentu lalais. Sin. Nia sintomas ne'ebé mak akontese mak hanesan nia prodús sekresaun, sin, prodús sekresaun, depois halo isin-kolen, halo ita-nia, bele prodús sukar musan, baibain ho naran termu médiku karik adenopatia sira iha kakorok sira-ne'e, ya. Aumento de tamaño sira-ne'e. Loos, mas uluk klosan ha'u sei sente. Agora ha'u iha be. Kaben ona, la sente ona tanba ha'u fiél ona ba kaben. Sin. Atu hatene di'ak liu kona-ba gonorreia, vizita de'it kanál Alfa Médico. Atu nune'e bele hatene di'ak liu. Oke. Oke, iha tan, ita-boot sira iha karik iha tips ruma ne'ebé ba ita-nia maluk foin-sa'e sira mós la'ós ba be. Ida-ne'e mós ba estudante sira atu akaba daudaun ona eskola sekundária. Oinsá para sira estuda maka'as atu tama iha fakuldade ita-boot sira estuda ba ne'e. Karik ita-boot sira tips ruma, hanoin ruma fó ba sira. Ha'u bazeia ba ami-nia esperiénsia. Ami komu pertama ami-nia departamentu, ami tenke iha, ami Agora ita konta tiha esperiénsia, mas. Tenke iha kritéria. Iha valór, tenke iha valór. Ha'u hatene tinan, ami-nia tempu ne'e sá, tinan agora ne'e kan tenke iha ona be kanál espesiál, iha veteranu sira mós bele tama, be ami-nian ne'e tenke iha husi valór. Tenke iha teste. Tanba ami sujere ba alin sira importante liu mak estuda didi'ak atu hetan notas ne'ebé mak di'ak, atu nune'e sufisiente atu nune'e bele bele asesu ba. Tanba valór yang paling importante, báziku tebes para ita atu tama departamentu ida-ne'e. Tanba dala barak ne'e ema hotu-hotu, joven hotu-hotu hakarak tama, hadau malu departamentu ida-ne'e. Iya. Sin, maibé ita tenke hatene katak ema kuandu barak, quer dizer, ema hadotu valór ona. Tenke kompete, kompetisaun ne'e iha nafatin. Tanba ne'e mak tenke badinas estuda. Uluk ami, ami-nia tinan iha Dili, ami-nian difisil tama atu Difisil. Ami iha Dili 8000 karik. 7000, 8000. Ami na'in-sia mak liu iha Dili. Sin. Na'in-sia de'it. Na'in-sia mak liu. Ne'e, ami na'in-tolu ne'e tama hotu teste segundu nian. Antes ne'e, kuandu ami remata, baibain ita remata ne'e, Ne'e kan valór sai kedan, valór sai kedan, ita remata fakuldade. Ita sei halo ezame nasionál, pasti ita atu loron ikus nian, sira lori formuláriu iha ne'ebá para ita atu preenxe kedas, oh, hakarak tama departamentu saida, ita hili kedas. Depois ita hein de'it to'o Janeiru ita-nia naran sai iha departamentu ne'e ka lae. Kuandu ami na'in-tolu ne'e la sai hotu. Maibé iha oportunidade teste segundu fali. Teste segundu fali ne'e baibain ema barak tebes. Ema barak tebes. Husi 2014, 15, 16, outro Mais ou menos 2000 e tal, 3000 e tal, teste hamutuk. Jadi ninia vaga ba oportunidade, né? Ki'ikoan loos. Ki'ikoan loos, sama yang barak. Sin. Vaga ba Malaysia, mas não dá. Maibé maske oportunidade ki'ikoan, maibé la'ós dehan imposivel ita atu tama. Ba kolega sira ne'ebé mak remata tiha ona no agora hein hela ida-ne'e, kontinua estuda nafatin matéria ezame nasionál sira-ne'e, atu nune'e bele halo, tuir nafatin teste ne'ebé mak sei loke fali baibain normál, loke novembru, dezembru, sei loke ona, atu halo teste kona-ba tama UNTL ne'e. Oke, hanesan foin-sa'e, hanesan mós estudante ne'ebé agora daudaun eskola iha UNTL, liuliu iha medisina jerál tan. Tuir ita-boot na'in-tolu nia haree, edukasaun seksuál ba foin-sa'e sira-ne'e importante ka lae? Ba ha'u ne'e importante, tanba ita sedikit tenke iha koñesimentu, ya. Oinsá kona-ba, at least até kona-ba órganu seksuál sira-ne'e. Atu nune'e, wainhira labele akontese hanesan ne'e sira-ne'e, labarik ki'ikoan sira-ne'e hetan violasaun ruma. Sin. Akontese foin. Sin, sin. Maioria agora Timor ne'e, koñesimentu kona-ba ida-ne'e menus duni. Sin. Jadi arbiru de'it. Agora, ita-nia populasaun hanesan ne'e, husi família, ita bele 90% husi família ne'e jarang atu hanorin edukasaun seksuál kona-ba nia, ba nia oan sira tanba kultura hotu. Tanba kultura, relijiaun. Kultura, relijiaun mak halo ita atu atu bloke ba labarik sira-ne'e. Susar. Nia aman mós hanoin barak. Sin, sente la nyaman fali. Ini dia. Atu ada dus violasaun seksuál. Labarik ki'ikoan sira-ne'e. Sin, tanba ne'e mak edukasaun seksuál importante tebes ba joven sira, atu nune'e sira bele hatene. La'ós de'it hatene tenke pratika hanesan ne'e, lae. Tenke prevene an para atu labele lori moras ba ita-nia an. Tanba ita-nia futuru sei naruk. Ya, parte be saúde nian ne'e labele lori moras. Maibé iha parte be personál ami-nian, ezemplu hanesan ne'e ha'u iha responsabilidade ka lae. Dala ruma balun koko tiha, hakarak pasa tempu tiha, ikus mai la iha responsabilidade kan? Husik hela de'it dos kali. Agora daudaun akontese barbarak, fatin barbarak, soe labarik. Pertama, labarik ki'ikoan tenke hatene, buat hatene órganu para konsabe. Labarik sira, labarik ki'ikoan sira kan hatene didi'ak de'it. Ema halo mós sira-ne'e di'ak, atu inan-aman tenke hanorin, oh, jadi órganu hanesan ne'e, kalau hanesan ne'e mós sira la di'ak. Maksudnya kan cara, ema halo tiha violasaun mós sira la hatene. Ema buat sira, atu buat sira di'ak kot kira. Presiza hatene informasaun ne'ebé detalle, molok atu koko. Ya. Oke, tanba ne'e ha'u dezafia Alpha Medic oinsá atu kria nafatin informasaun ne'ebé di'ak, iha relasaun ho saúde nian ba públiku sira. Nune'e ema nafatin bele komprende lala'ok moris nian iha mundu ne'e oinsá, iha relasaun ho saúde nian. I tanba ne'e maluk sira hotu, imi-nia lia-menon ba maluk karena sira hotu, i oinsá atu bele kuidadu sira-nia saúde iha sira-nia moris loroloron nian. Ita-boot na'in-tolu, por favor. Di'ak, kuidadu saúde ne'e fasil. Fasil loos, maibé dala barak ema difisil atu halo tuir. Tanba ita hatene katak saúde mak ita-nia liman rasik. Tanba ida-ne'e, ita presiza kuidadu. La presiza atu dehan katak tenke halo buat ida ne'e, buat boot ba ita-nia be moris, maksudnya kuidadu de'it. Hanesan ezemplu ki'ik ida, fase liman molok han. Ida-ne'e fasil, jadi tenke halo tuir. Depois, liuliu ba hanesan ohin tópiku ne'ebé maun ko'alia tiha ona, halai ba relasaun seksuál nian, ITS, iha ami-nia vídeo ne'e kona-ba moras ne'e, ada ya, prevensaun ba ida-ne'e, hanesan kondom, dala barak ke mane, kondom ne'e plástiku ne'e, ai, plástiku, uza plástiku ne'e ladún di'ak ida. Maibé ida-ne'e, plástiku ida-ne'e nia funsaun ne'e boot demais. Salva vida. Tanba ita-boot sei lakohi atu moras labele kona, entaun presiza uza ida-ne'e. Ba ha'u, só sujere ba kolega sira, ba maluk sira hotu, atu nafatin tuir maneira preventiva ne'ebé mak Ministériu Saúde hato'o, ou ami hato'o ami-nia kanál, atu nune'e bele evita risku ba afetasaun moras iha ita-nia vida. Hakarak moris naruk tenke kuidadu ita-nia vida. Sin, ha'u-nia mensajen, liuliu tanba agora pandemia COVID la'o hela, ha'u-nia mensajen ba iha populasaun nasaun nian, sidadaun Timor tomak, nafatin prevene an, distánsia sosiál, iha nafatin. Hatene ema ne'e parese nia mai husi nasaun ne'e, estranjeiru, se ita la hatene kontaktu nia, ita bele hetan tiha moras ida-ne'e. Tanba ne'e kan prevene an husi mantein moos, mantein distánsia sosiál, mantein fase liman nafatin, depois kona-ba moras HIV, tenke prevene an husi halo relasaun seksuál livre, liuliu ba joven sira. La'ós ita kontente ne'e husi ida-ne'e de'it, iha buat barak ne'ebé mak halo ita kontente ba ita-nia moris. Tanba ne'e mak labele hakfodak ba iha buat sira ne'ebé mak lori Mundu ne'e furak. Sin, mundu ne'e furak. Tentasaun. Tentasaun. Sin. Labele hakfodak ba buat sira ne'ebé mak lori kontente iha minutu balu nia laran. Oke, agradese ba ita-boot na'in-tolu nia tempu, ne'ebé fahe ona informasaun ladún barak, maibé ne'ebé natoon ba ita hotu, oinsá atu bele banati tuir. Ikus liu ha'u dezafia nafatin ita-boot na'in-tolu, ita-boot sira-nia grupu Alpha Medic, atu nafatin fahe informasaun kona-ba parte saúde nian. Tanba ne'e maluk sira hotu, ha'u-nia dada lia badak ho sira na'in-tolu mak to'o ne'e de'it. Dala ruma ha'u sei iha tan konten importante balu ho sira depois. Depois mai ita kontinua fali. Sin, oke. Keta haluha subscribe channel Jani Hotu. Alpha Medic, suporta nafatin channel Jani Hotu. Obrigadu, maun, tanba konvida mai. Obrigadu barak. Sin. Oke. Entaun mak ne'e de'it. Obrigadu barak. Bye. Oke. Bye. Thank you, guys.